Again. Justifying, excusing, accusing, denying. Well, I don't have a problem. There's nothing wrong with me. So it's not me, it must be you, or it must be this, or it must be All a man can do is smile back. The time for honoring yourself will soon be at an end. But the stress and strain are there and result in an almost complete withdrawal from people. Does it ever end? Feelings of regret, counting by mistakes. I'm afraid to fade away. Follow me, I'll take you to the place that